जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। आशा करत हूँ आप सब बढ़िया हो, मस्त हो। हमन भी बढ़िया है। मोर यूट्यूब चैनल मुस्कान निषाद डेली व्लॉग में आप सबके स्वागत है। अभी बज चुके हैं 8, रात के 8 बज चुके हैं। मैं खाना बनात हूँ, खाना बन चुके है, सब्जी बनात हूँ, कढ़ी सब्जी बनात हूँ, झारा वाले बेसन के। खट्टा में नहीं बनात हूँ, बनाए के मन नहीं, सब्जी, पता है, सर्दी सर्दी लगत करके। आज दिन भर मैं सोए हूँ एकदम, बहुत टाइम तक ले सोए हूँ, तो वीडियो बनाए का आज मन नहीं है, पता है, फिर भी ना व्लॉग शूट करके डाल देता हूँ, कि अजीब लगत है ऐसे करके। अभी तो सब्जी बनात हे, खाना बन चुके है। और सुबह मम्मी और चना चटपटी बना रही थी। मैं मसाला वाले सब्जी बनाबे, रसा वाला बोले हों, तो चना चटपटी फिर से बनाई। तो ओला अभी मैं खाऊँ मस्त नींबू वींबू डाल के, और मोर सब्जी होवत संगवारी। देखो, बिना गिरे कुछ काम नहीं ऐसे होथे, कुछ काम कर अंधेरा हो गया ना कहीं। तो मैं मसाला वसाला डाल दूँ, धनिया मिर्ची है। मम्मी खाई, मोला तो खाए के मन नहीं लगा, तभी चना चटपटी खावत हों। वो तो बना दे तो खाई करके। खट्टा नहीं बनात हूँ, पता है, ऐसी बनात हूँ। ऐसी तैसी टाइम हो जात है, आज बनायच नहीं हों वीडियो। बना ले तो अगर बनाते हों तो फिर 5 बजे सो के उठे हों मैं, हाँ, 5 बजे उठे हों तो ना, खाना वाना खाओ, वीडियो स्टार्ट करे हों, पता है, मतलब सो के उठे हों, मुँह धोए हों, खाना खाए हों, लेकिन और नींद आती है ना, तो वीडियो स्टार्ट कर डरे हों, पता है, नींद लगत है, आँख ऐसे ऐसे करत। तहान फिर मोला अच्छा नहीं लगे, तो वैसे डाल हूँ ऐसा करके, फिर ना चेंज करूँ, ये तो फिर से स्टार्ट करूँ वीडियो ला, फिर बना दूँ। और सिलाई भी करूँ, मैं ब्लाउज सिले हों, सिलत रहे हों, तहान दादी अइस और वो बड़ी माँ अइस ना और चाचा, तो फिर सिलाई ला रोक दे। ओकर बाद में फिर मार्केट गई, मतलब मार्केट में डॉक्टर पास गए रहूँ, मोर पैर में कुछ हो गे ना, गांठ टाइप के, तो डॉक्टर बोलत रिहिस चीरा मारे लगी ऐसा करके। तहान फिर ना मेरे मतलब माइंड में ऐसे रही थी कि चीरा मारवाए लगी, मतलब ऐसे करके दो-तीन ठो हो गे गांठ टाइप के। तो बोले हे डॉक्टर हा कि नहीं है कुछ, यही दवाई ही, मतलब मलहम लगाए के, तो लगाबे नाइट में एकदम पैर वैर ला धो के बोले हे। तो मैं बोला, "हाँ, ठीक है" ऐसा कर। तो वीडियो बनाए के मन नहीं कर, लेकिन बता के थोड़ा सा कर आप मन जल्दी करो। ऐसे कर बनाने लगते समझ। कल मोबाइल के चक्कर में परेशान हुए हैं, और कल शाम को एकदम तूफान अइस बाबा, एकदम ज़्यादा हवा तूफान, और पता भी नहीं। मैं यहीं पे बैठे हुए थे, वीडियो बनात हूँ, वैसे ही बैठे रहों मोबाइल चलात, और मम्मी यहाँ पे बैठ के खाना खाती। बोलो तो एकदम हवा चला, तूफान आता करके। बाहर में देखे तो बाबा सब अतका वो अतका तूफान आता, तब भी से कोई घर अंदर नहीं निकले, तो ऐसे होते। और संभाल मैं वीडियो ज़्यादा नहीं बनाऊँ, आज नहीं बनाऊँ वीडियो ला, ज़्यादा लॉन्ग नहीं करूँ। बता डरे हूँ कैसे होगे करके, कैसे लगा करके। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट।